तो का बियर काहे पिए? अरे, अरे, अरे! होश में रहा, भागा, अरे, ओ, मेरा बताए दे। तुहूँ का तो बहुत समझाइत है, 5-6 साल होइ के समझाओ, तुहूँ समझू? अब हमार कौन गलती बा, हमन कौन कमी बा, आय? यह जौन नुहना ऐसे काको काको चलता है, यह समझाई थे रोज कि कम चलावा करो, काहे नहीं चलाओ कम करती? अबे, आ जाओ भैया, गर्मा गर्म समोसे। भैया, एक समोसा दे। चटनी रहे? हाँ, हाँ, चटनी, मरचा सब। भैया, 250। ओ भाई, 250 रुपिया क समोसा, एका ले भाई, हम खाबे न करब, समझे? अरे यार, काहे एतना बमकत अहा भैया? इनका 250 रुपैया उधरिया है। अच्छा। हाँ, ओका बतावत है कि एका लइके 250 होइ गया है। और तू जौन आटा यार, समोसा वापस करता है, समोसा 10 रुपिया क एक खिया है। अरे यार, वही हम सोचे 250 रुपये समोसा। अरे भैया यार, इतना महंगा समोसा कहाँ बिकाए पाए, हैं? आ जा भैया, गर्मा गर्म समोसे, ताजे समोसे। का बा भैया? पैसो ले ले। अच्छा। हाँ, दुइ समोसा रहन, ठीक है। खाता में लिख ले, चलते हैं। अरे, खाता म तो लिखिन लेब, लेकिन भैया, कबो कबार दइ देवा करा यार। ई सब फ्री में नाहीं आवत, जानत ह कि नाहीं? अरे, दइ देब, और ये दूसरे के सामने टोका ना करा, पहले नंबर, ठीक है ना? मतलब, अब टोक दीन तो खराबो होइ गए हो, हैं? और का? समोसउ खात आ, टोके क बात खराब होइ गया है। अबकी उहे देबो न करब उधार, हम बताइ देत ही तोका। अरे, नगद देबे? हाँ, नगद देब। चला यहाँ, भलाई क कौनो जमानो नाहीं ना। आजकल समोसो खावा, चार ठी बातो सुना। आ जा भाई, गर्मा गर्म समोसे। हे भाई, रुका। का बा भगत? कहत ही यार, पार्टी साल्टी कर लेत है यार, मौसम देखत है एकदम रंगीन है। मतलब, अबे एक दाएं पिए है, गाड़ी से गिरा है, गोड़े में लाग है, चली फिर हम खर्चा करी, फिर तोका पियाई। अरे यार, ऊ बात ना ना यार, पैसवा लीन है, अभी ना देखे भाई ने। अच्छा, मतलब तू हम पैसा निकाले रहे, देखे तबे कहत है, हैं? अरे यार, बियर मंगाइ ला, अबकी इंग्लिश ना मंगाया, कुछ ना हो। हम कुछ ना मंगाउब, चली पियाइ देई, फिर गोड़ हाथ तोड़ा तो हम मेहरारू हमका कर दिया हुआ। अरे यार भैया, केउ कुछ ना करिए, जौन कहबा कइ देब, खादो छीट देब तोहे। कहबा धनो निराय देब। अरे यार, का लोगे बियर? हाँ, हाँ, दइ दे सब, 240। जा लेके आओ, वहीं चलत ही आगे। 20 कम है यार। अबहीं नाहीं ना, अब लगाए ले उतना, दसो बीस ना लगाए पउबे तू? चलो, ठीक है। ले भाई। कहो, एक ही काहे लाए, तोका दुइ ठी कहे रहे। अरे तो यार, पैसो कम रहन ना। अरे यार, पैसो कम रहा तो तोहे कहे रहे अपने लगे से लगाइ ले। अरे जब हमरे होत पैसो तो हम उधार समोसा खाइ? एक ही लेके आए, मत जनाए यार। अरे तो आधी आधी मार लेबे। यार, उहे बात करते आधी आधी। अच्छा, पैसो तो हमार बचा होई, लावा दे। अरे चलत ही ना, उही समोसा की दुकानिया पकड़े। हाँ। उहीं समोसा, चटनी उटनी खाए होए, बैठ के पिए होए, बढ़िया होए। उहीं पैसो देइ देब ना ओका। कहो मतलब, तोहका दरोइयो पियाई, उ बियरियो हमहिन पियाई, अउ चखनो पैसो हमहिन से हुले, हैं? अरे अब भाई, और कतो होत तो वही नोन चाट के पी लेत है। अरे यार भाई, यार काहे नाराज होत, तोहे कहे तो यार, धनवनो निरवाय देब ना यार, थोड़ थान। मतलब 10-20 ना लगाए सके, दुइ ठी ले ली, लेके आए, आए। यार भाई, पैसा ना रहा, ना हम लगाए दीत, जानत ह ना, हमरे पैसा रहत, हम तोका खुदे पिया दीत है। चला लइके आया, एकी उहे जैसे दतइये काटे, मूड़ नाचे, उहे तनी बस। ई है भइवा, गर्मी बहुत ज्यादा बा यार। कहो। हाँ। लूट मार में जौन यार पूरा छापे हैं। हाँ, हाँ। ई सब मिलत है यार? अब यार भैया, अब का बताई, हम तो चार चक्का तक छापे हैं। हाँ। अब तू सोचा कि एकरे अंदर चार चक्का अमाइए? हाँ, तो पूछत है यार। हाँ, तो फिर भैया, हमहूँ न फाड़ के का खाए ही न जानी। अब जौन हमार निकरत होए, निकरत होए। अच्छा, ठीक है। का कहे? हाँ। एक खुद्दा तोल हो। अच्छा। आ जाओ भाई, गर्मा गर्म समोसे। एक यार इहो दे दे यार, दे दे ला, हम खा ली हैं। अच्छा, अच्छा। हाँ। ला भाई। कितना बा भैया? आपका होइ गए 10, 15, 5, 20 रुपिया भया। ला। का बा भैया? कुछ ना, देत है। अच्छा, अच्छा। खा ली बस। ना, नहीं, खाए ला, कौनो जल्दबाजी नाहीं न हो। ये समोसा एक नंबर के है। अरे भैया, एक नंबर क बनाई थे तो एक नंबर क ना रहे? चुरिवा हू सस्ता ना मिलता है। अरे यार, 5 रुपिया का उबाई करत है यार, ढेर बकवास करत आ तू। उम सस्ती दे। जानता है कि यहाँ कूड़ेदान रखा करा। ऊ काहे का? कबाड़ सबाड़ बहाए भी ना, देख कागज बहाए दे। आपन देस गंदा ना होता है? अरे देश गंदा होता है, चाहे जौन होता है यार, तू पैसवा दे बस, समझता कि नाहीं? तनी देरी में ले ला तो। काहे का हो? भैया घरे से लावे क भूल गए यार। फिर के नाती, इतना देरी बकैती करे बाटा, एका दइ जा, ओका दइ जा, पैसा लइके ना आउबे, जब होए तब चला आउबे, कहबे जौन आटे पैसा ही नाहीं बा, का तो जेब फाट गई बाटे। अब हम कहता है कि चुर्री दइ जा, ओका दइ जा। भैया गदेलो वाली दे देखी ना। कुछ ना दे, नहीं, हम निकल, भाग, भाग जल्दी। अरे भैया भूल गए यार, लेहे रहे। अरे तो फिर भाई कलछुलिये से मारब, बताइ देत है। अरे चला ये तोड़वा देन, बेकार जाए अभी, नीचे रखे के पड़े। अरे चली गई बाटू घरे, हम कहा तई समोसवा लइके आवा जल्दी। हियाँ 10-12 समोसा बचा है, कस्टमर जौन आटे आवत जाता है दनादन। हाँ, समोसा नाहीं भरे क, पहिले ठूंसे लागू, अपना ही पेट भरतिया। चला ठीक है, रखा। भाई दुइ दुइ समोसा दे तो। कहो, ई बतावा, ई कौनो ठेका आय का, कि पिए के अड्डा आय, आय? अरे यार, पिए क अड्डा ना हो, समोसा लेत है, मरचा लेत, बढ़िया दू जने पियत, यहीं है। नहीं तो एका चुमारे तुरंत उठाए ला हियाँ से, हियाँ पिए खाए के नाहीं बा, समझत अहा कि नाहीं? दुकान ही आटे हमार, और हियाँ आए हा तू जुआड़ी के अड्डा बनावे। अरे यार, ये सोचा अगर हियाँ पिए तो समोसा तो खाब चखना में। नाहीं, तू हमार समोसवा जिन खा, चले, समझत अहा कि नाहीं, लेकिन हियाँ पिया जिन। काहे का? अब बताई काहे का? ए, ए! होश में आया, मैं बताऊँ तोका? दिमाग खराब करे यार। मतलब हियां पब्लिक आवत जात है, हियां आया बैठ के पिए तू। अके ना पिए देब का? हाँ, जहाँ पिए तो जहाँ पिए पिए। हियां, अरे हमरे यार दुकान के सामने ना। बहुत दुकाने पिए थी भाई। अरे जौने दुकानी पिए क हो जा पिए, लेकिन हमरे दुकानी पे ना देखाई पड़े, कसम लइके बताइ देते है ना, ठीक होई ना। तोका दुकान चलावे के है कि नाही? हाँ, चलावे का है हो। हाँ, चखना दे। ना देब, ना देब। एका पी के उ, एका पिए, हियां लेहरा बा त ना देब। अरे त यार, का हुआँ पिए में होइत, चखना हियां लेब खाए बरे अलग से बाद में। हाँ, तो समोसा दइ देत ही, फिर जा, लइके चला जा। अरे तुम्हें बैठे चौकी मिले, कुर्सी, भूमिया मुँहा बैठ के पिए पाई। हाँ, तो हियां से निकल जा। ए, धक्का ना दे, हाँ, बता दे। कुर्सी ये छोड़ दे, समझता कि नाही? चला यार, चला। दिमाग खराब कइके रख देहे बाटेन। लाइक बतावा। कहो भगत, ये कल्लू कुछ ज्यादा त ना रोबात है? कहो अपने दुकान पे बियर न पिए दे यार, जौन हम तू जहाँ चाही हुआँ पी सकत ह यार, जौने दुकान पे चाही। और का, मारी का? मारे के रहे दे, पी लीन जाए तो इनके बतावा जाए। ई जौन ऐंठात है ना भाई, इनके सारी ऐंठन हम छोड़ाई देब। चला। अबे, समोसा दे। का कहा हो? समोसा दे। अरे, त ठीक से ना कह सकते, समोसा द्या? ई का बात, समोसा दे बे? ए बे, चिल्लाए ना, बताइ देत हई। का बताई तोका से का हम? समोसा दे। पहले हियां से हाथ हटावा, हाथ हटावा। ना हटाउब। अरे त फिर भाई ठीक होई ना, हम बताइ देत ही, समोसो ना देब फिर। पैसा लेबे का? अरे यार पैसा वैसा सब लेब, लेकिन इस तरह यार तुहां से यार आए दिन, जहाँ देखा वहीं लंठाई करत रहत है। समोसा तू न देबे त का मेहरारू देई? का कहता है? मेहरारू देई। अरे त होश में रहना, कनबोजा लाल कइ देब तुरंते अबहीं। लेबे कलुआ मरचवा के दे। जल्दी जल्दी खाइ के हियां से हट ले, समझता है कि नाइ? ना पुलिस उलिस आइ जाई, दिक्कत आई। अरे अब बियर लेके ना बैठा हियां ना। अरे पीत हवा यार, गंधात हियां तक। भगत, समोसा के पैसा दे। के पैसा दे? हम? अरे यार, तू बियर लावे गए, अभी बचा रहा होई ना। पैसा ना बचा हम लोग। अब यार भगत, तू गद्दारी करत है, ये तू एक नंबर चूहोट है, अब जान ले। कौन गद्दारी हम करते? कौन गद्दारी करता है? कौन गद्दारी करता है यार? तोका बियर काहे? ए! अरे, होश में रह भगत, अरे, बताए दे। ओ, मेरा बताए देते हैं। ए! कौन, तो का? छोड़, हट, हट, हट। अरे, हट, हट। अबे साले, अरे, हमार गिरा देहे बाट्या, जौन नाटक नहीं पूरा करे बाट्या, आके तो भाई, इनका अरे, छोड़ जा, हट जा। कहत हई। ई का हालत बना दिया दुकानी के? अरे हम नाहीं बनाए हैं, दू जने गिराए हैं। हम कहाँ गिराए हैं? कहाँ गिराए हैं? हम कहाँ गिराए? हम तो कुछ जनबे नाहीं करी थे। कुछ जनबे नाइ करते। हम का करे? ई थुनिया निकाल लेहे तो कैसे? अब देख ले गया। ये हमका तुहिन पकड़ाया यार। सारी कमी तोहरे बा। सारे दारू पी पी आए, यहाँ चौक चौक बैठ के समोसा खाता है और दोनों जने आपस में झगड़ा करिके हमरा छान गिराइ द्या, पूरा दुकान ऐसी तैसी करि द्या, हाँ? दुकान कुछ ना के, हम दोनों झगड़ा भले के, बस हमका लगत बा भूकंप आइ गयो। का बताई हम? भगतवा, पैसा दे रे, पैसा दे एकर। एकर पूरा पैसा हमका चाही, 5000 रुपया लेब कम से कम। इहे देई साला, पूरा इहे। हम ना देब, ठीक है ना? एक काम करो, 100 नंबर बोलाव, इनका दू जने के अंदर करावा तो। पी के आए बाटे यहाँ, माने दुकान के सत्यानाशी कइ देहे बाटे। आँख ना देखाया। ए, अरे, बताए दे हम। कहा, हमरे दुकान के सामने ड्रामा ना करे, बता देते। आज के बाद माता दोस्ती खत्म। हाँ बे, खत्म साले। हमरे पिया, बतावत है, छोड़। अरे तो यार, दोस्ती तोहार से खत्म होती है, तो हमार नुकसानवा जौन भवा ओकर देबे। नुकसानवा नहीं देंगे, हमसे ना मतलब। अरे तो यार, कैसे ना मतलब हो? तो बताइए, हम 100 नंबर लगाउब, भाई, तुरंत आए। का 100 नंबर लगाउबे? तुहिन फंस जाबे, इहो जान ले, हाँ। अच्छा, हम फंस जाबे? कहिए का जरूरत है पियक्कड़ अपने दुकान पे बैठावे के? बतावा, एक मतलब तू ब्लैक दारू बेचत है। अरे, अब का बताई, साला अच्छा खासा धंधा बना, साले नाइन मारे चौपट कर दिहन। उन्हन के कमी ना, सारी कमी तोहरे बा, इहो जान ले। अगर तू लायक होते ना, उन्हन दुकाने में देखाइ ना पउते, इहो जान ले। अच्छा, फिर तो कटकटा ना। नहीं का करबे, नहीं का करबे, हैं? मूड खराब। एक दिन दुकाने पे रहे, दुकान के सत्यानाशी कइ देहे बाटेन। हाँ ना, आपे दुकान सुकान सम्हारा, हमरे बस के नाहीं बा, समझतिया कि ना? हाँ, तो तवा चलन जाबे, हैं? नाश कइ देहा, हाँ। देखे भगत भाई, हमार दिमाग बतावा, हमका बियर न पिए देइहैं अपने दुकान पे। मजा आई ना? एकदम मजा, एकदम टूट फूट गया उनके सब। अब 10-15 हजार के खर्चा करिहैं, तब समझ में आए कि हमका तोका बियर पिए में रोके रहे। हाँ, और अब रही बात दोस्ती के, पर दोस्ती कबो न टूटे। ठीक है भाई। बियर पीबे और? आए वहाँ नेकी और पूछ पूछ। चला ठेका पे। चलो। आओ। बस तोका इहे चाही, आराम से कुर्सी लगा लगा रहा, बैठा रही राजा के नाते। का बा यार, आय के थका हरा दिया? बा का ना, कितना पैसा लगाए के हम ओ दुकान बनवाए रहे, और दुकान के सत्यानाशी करवा देहे बाटे। और जैसे दुकान के सत्यानाश भवा ना, वैसे आज तोका खानो ना मिले, इहो जान ल्या। अरे भैया, हमरे खाना से का मतलब है? बता, बैठी आप, सारे आए रहेन, एउड़ा बेवड़ा रहेन, तोड़ देहेन, का करी ओका। हम कहते तू समझा ना सकत रहे, हाँ? ओन्हन का अपने दुकान से निकाल ना सकत रहे, हाँ? तुहू के तो बहुत समझाई थे, 5-6 साल होइ गा समझावत, तुहू समझू। अब हमार कौन गलती बा, हमें कौन कमी बा, आय? यह जौन मुहना ऐसे काँव काँव चलता है, यह समझाई थे रोज कि कम चलावा कर, काहे नहीं चलाउब कम करती। अबे, ज्यादा काँव काँव करत बाटे। अच्छा, जा फिर, जात ही, देखा ओका मिस्त्री उस्त्री बुलवाई के देखा, सही कराउब। अब दिमाग खुलत अहै, हाँ? जब तक पहुँचा ना, तब तक तो दिमाग ना चलत।